Mari mari kom pu che, mari mari kom pu weni. Fewla may ta adkintuaymün ta, peaymün ta tüfachi küdaw, ta chumngechi len ta mapuche kimün mu, mapuche mongen mu ta küyen, küyen dungu. Nütramkayafiyiñ chumngechi len ta apolechi küyen, chem kimün müley ta pürapan küyen, we küyen, kom feyti dungu nüntuafiyiñ fewla. Küme allkütuaymün, mapudungun mew, feyti dungu mew ta mañelkünuwayiñ fewla. Dew akuy pun, peñi. Sí, femi. Dew rupay antü. Sí. Dumi dewma, dew koni ta pun. Sí. Tañi liyu tañi tranka ta nülakünufi nga. Sí. Amuyu, amuyu tañi serrafiel. Serafin feliu. May. Sí. Feliu menka. May, amuyu. Ta kom püllüm ta allküñmawetulay, amutuyngün tañi dañe mu. Sí, femi. Sí, akulu ta pun may ta itrofill mongen may ta kansalekütuy. Femi, femi. Sí. Feyti nadümi ñi tati luna tomchañtun tripapay, tripapay. May. Feyti küyen may ta menguante küyen chem, menguante, fey ta sañwe ta kapunngekelay kulliñ. Femngekelay, femngeki ta menguante. Menguante mu ta. Sí. Femngechi ta kapunel kulliñ. Kapunel ti kulliñ. Doy pürüm tremoketuy. Sí, doy pürüm tremoketuy. Sí. Fey ta. Ka feyti famngechi paylalele ta luna, we luna, ta mawün ta küpali pingeki. Ah, feypingeki. Sí, sí, anülelu fey ta küme antüngealu. May. Femngechiley. Femngechiley. Femngechi. Amuyu may peñi, serramafiyu ti. Ya, fey may. Sí. Pero cierra. Pues, noche. May. Ka pun tripaki ta kenewen ka peñi. Sí, sí, sí. May. Kan ngelatiko. Ñi kan ngelatiko, ñi kan. Sí. Pun changkülingan tati. May. Pachamama iti. Fawpüle miyawki ta pun tripaki ta newen. Sí, weküfü, weküfü limli weküfü. Fey may. Sí. Weküfü pingeyelan chita. May. Kütraleke tripaki ta. Sí, nallkan ngey. Sí, kam. Nallkan ngey. Fante ora may ta tripaki kiñeke. Trafentuki che. Sí, rume fütrake newen ñi. Sí. Sí. Anchimallen tripaki kiñeke. Anchimallen. Kiñeke. Pichike che reke pingeki tati anchimallen. Awkantu yo kiñe. Femi. Sí. Ka, san kon ke ti che. May. Fey mu llemay ta kuñiwtukuwael ta che pun ta ley. Sí, pues, tukuñeki concha. Sí. Pichike che ta müley tañi kisuyewael. Sí, pichike che ta tarde tukungekelay. May, trafentuki. Trafentuki. Fewla may ta matetuayu, lamngen? May, matetuayu. May. Sí, matetuayu, nütramkayu ka, lamngen. Nütramkayu ka. Feyti chumngechi len ta küyen. May. Feyti, ti dungu. Ah, küyen dungu. May. Menguante pingelan ta, menguante küyen. May, menguante pingelan. Sí. Fey mu ta puke kulliñ ta chemngeki ka. Sí. Kapunngeki ka. Menguante mu? Menguante mu. Ah, pingeki. May, fey. Sí. May. Eymi, ka katrüngekey mamüll pingelan ta dewmangeael ta itrofill chem, wampu. Wangku, rali. Wampu ka kawli. Wampu ka may. May. Katrüngekey ta fütrake mamüll. Menguante. Menguante may. Ka pütrün kiñe müli ka. Katrün longko kay. Katrüngekey longko ka? May. May, menguante sí kiñe. Menguante. Menguante, ¿no? Tremlelu chi küyen pike pingekelchi. Kangelu may, creciente küyen. No, fewla may ta menguante, menguante küyen mu chem küdaw nentungekey? Katrüngeki ta mamüll ka, fey ta kapunngi ta kulliñ, fey ta tremoki ka, ka tawünngeki ta pichike katanpilun. May, katanpilun pichike domo. Femngekey may. May. Menguante. Femngechi pütrün dungu ta tripaki ta menguante mo. Kiñeke ta ngoymatuyiñ ka. Matetuleyiñ ta. Ka müli puke tremleluchi küyen. ¿We küyen o creciente küyen? May, fey wingka creciente pi ka. Creciente. May, fey mu ta katrüngi ta longko. Doy tremalu ka. Doy küme tremalu. May. Katrüngey ta ka puke anümka ta küme entualuchi mamüll, feytichi poda. Poda. Poda pingelu. May, may, femngechi. Creciente küyen. May. Ka feytichi tukukan hortaliza pingelu, feyti. Ka fey may ka anümkay ta che, may, anümkay ka kiñeke mo, chemi ta huerta pingelu am, may, ka dungun mo, fey ta ka femngeki, chemngeki ka. Itrokom müten. Ka chemkey chi. Feytichi kulliñ ufisa ta señalangeken. May, welu ka tremküyen mu ta chemngeki ka, arengen mu ta esquila pingelu am, may. Chemngi ka, katrüñmangen ñi kal tati ufisa, entuñmangi tañi kal. ¿Chem küyen mu? Tüfachi küyen mu ka. ¿Creciente? May, doy küme kal nietuan ka tripantu. Femngechi. Femngechi ley may. Ka feytichi apochi küyen. ¿Apo küyen? May. May. Chem. Fey mu ta tripaki ta fütrake dungu ka. Müli ta ngillatunchi dungu. Trawüluwi ta che, fey ta ngillatuaiñ pikeyngün ka. Feley may. May, apo küyen mu. Apo küyen mu tripaken ngillatu. Apo küyen mu may ngillatuyngün pu che. Kam ka mülele ta kachilla ta ka chemingün ka. Entukachillayngün, fey ka kakoyngün, chem pingemafilu chi, ngoymatufin. Amulepe dungu. May, nütramkaleayu ka la. May. Rupape antü pileayu. Fey tremkülechi küyen kay, fey ta creciente pingelu am ta wingka, wingka dungu, may, may. Tremkülechi küyen. Fey katrülongkoki ta puke domo ka. Katrüngeki longko. Iñche tañi ñuke ñi tu ta katrülongkokenew femngechi küyen. Ya. Doy küme tremay tami longko tati, piken. Ya, fey llemay. Ka feyti tremkülechi küyen may ta itrofill anümka ta tukungekey ka, itrofill may, ngan. May, tukungekey ka anümngekey, itrofill dungu mülelu am. Doy pürüm wefpakey ta ngan pingelu am. May. Femngechi ley ka. Femngechi ley. Femngechi ley may ta, may, tati anümka mu ka. May. Welu wüne küdawngekey mapu ka. Wüne. Pepilkünukey ta mapu wüne ka. May. Fey ta creciente, feychi itrofill tukukan hortaliza pingelu am ta. May. Almácigo, itrofill chem ta dungu. Itrofill. Feyti müli ka. May. Femi ka. Kachilla ka. Kachilla, itrofill ka. May, itrofill kawella. Chem, kawella, poñi. May, poñi. Doy pürüm wefpakey, doy küme wefpakey. Doy pürüm tripapay ka. May. Ka pichi mawünkünule tati, fey ta pürüm tripafemay. Ka ufisa ta ka chemngeki ka. Feyti fachi küyen püle ta. Tremkülechi küyen may ta. Tremkülechi küyen ta. May. Esquila pilu engün am ta wingka, fey ta entuñmangi ta kal ufisa ka. Iñchiñ may ta kuyfi, may, pichi wentru ngelu ta iñche, may, amukefuiñ nometu lewfu iñche tañi cheskiyem. Tañi cheski. May, niekefuy fentren ufisa. Fey ta amukefuiñ, epe wün tripakefuiñ. May. Amual ta eyu, esquila meafiel ta ufisa. Ya, ya. Nieki, a media ka a media ka kisu niekefuy. Kisu niekefuy. May, fey ta rüf puliwen puwkefuy eyu, fey may ta fentren che, fentren wentru trawükefuy. May. Fey, keyu, keyu tripakefuy keyuwün, may, akukefuy ta kom pu rellma ka, ka kiñeke pu weni. May. Fey may ta mülekefuy 30 ufisa, 40 ufisa, kom antü mekefuy. May. Lamngen, pichi tukupalaymi mamüll ta püle, epe chongi tañi kütral. Ya. Fey ti na küme dungu tripakefuy, nütramkan, na küme nütramkawün, na küme kelluwün mu ta tripakefuy dungu, fey, poyewün. Poyewün. May, misaw che kuyfi ka. May. May, femngechi tripakefuy ka. Fey ka tati kal ta iñche ka küdawngetuy pu. Iñche ta kiñe pichi pontro ta entuan pilefun tati, femngechi. May. Femngechi may ta nentungekefuy fentren kal ufisa, fey küchangekefuy ti kal después, welu tremkülechi küyen, may, tremkülechi küyen may ta doy kümey tañi, doy küme küpaketuy tati kal. May, femi. Sí. Femi pingeki tati. Amukeiñ lewfu mu küchameal kal. Fey kom tati ferru ta tripay ka. Ka femngechi may ta katrüngekefuy longko ta che ka. Doy, may, doy pürüm ka tripay ta longko. May, pürüm tremi. May. Femngechi. Femngechiley may, tremkülechi küyen. May. Creciente antü pingelay. May, femngechi. Fey may ta, fey ti küyen may ta itrofill kümeke newen niepekelay, niepelay, fey mu ta doy küme tremkey ta itrofill ngan, doy küme tremkey ta we tati ufisa tañi kal. May. Doy küme tremkey ta longko ta che pu pingelu, fey ti tremlelu küyen ti pingeki ka, fey mu ta femngi. Tremlechi küyen pingi, fey mu ta katrüngeki ta longko, fey ta doy küme tremkey tati, trür engu ta küyen ta tremli pingeki. ¿Femkapelay? Feley may, feley may, sí. May. Katanpilun may. Müleki ka. May. Iñche ta, eymi ta longkontukuneymi che may, kuyfi nga katapilunngen nga iñche. May. Fey tañi ñukentu nga küpay, fey tañi chaw ta pienew, katanpilunngeymi ta eymi pienew, fey ta tami laku ta küpayay, fey ta katapilunpayaymu pienew. Fey ta kisu ta langümi ta kiñe sañwe. Faple pifi ta tañi pu che, fey ta pulwen ta kom akuyngün. ¿Puliwen? May. Ya. Pulwen kom akuyngün, fey akuy tañi laku, elupanew kiñe pichi achawall, ka kiñe ufisa, fey chemi, fey katanew ka, fey. ¿Kutrantuymi tami ka? May, na kutrani. ¿Akuy samu femnimi? May. May, femngechi. Welu müte chumlayke, müte ¿Mollfünlay? Mollfünlay, fey chem müten ta rupakay. Küme küwüngen ta iñche tati pikenew tañi laku. ¿Menguante ñi no fey mu peno? May, fey mu peno, fey ka elungen kulliñ, fey elungen plata kulliñ ka. ¿Fey tukulelngeymi chaway? Chaway ta tukulelngen, fey iñatuyngün ta ka pulwen, fey fachantü petu ka ta fiyiñ tati, si witrunentuyngün ta musay, ka fey ta nütramkayngün, fey ta iyiñ. Müna küme dungu. May, küme dungu, fey, fey ta longkontukunen. Fey 14 tripantu nien feychi. Katapilun mülwen che. Femngechi. Femngechi may. May, femngechi. Fey pichike domo tiwo ka petu felekay. May, petu katanpilun, petu müli ka. Kiñe püle ka, may, kay ta müte mülewelay femngechi dungu. Fey ti küpalechi küyen may ta femngeki. May. Femngechi may ta kümeke newen küpalngeki tati küyen, fey mu ta newe mollfünkelay ta pilun. May, pilun. Allfen, itrofill. May, itrofill. May. May. ¿Pürüm tremotuymi fey? May, pürüm tremotuy. Müte kutranwetulay ka, pürüm rupayke. Fey. Femngechi. Femi. Fey tichi kimün may ta rume, tañi kuyfike che ta rume kimniefi ta chumngechilen ta tati küyen. May. Kisu engün ta kimnieyngün, fütakeche ta doy kimi ta chumngechi küpalen chi küyen. Chumngechi chemal, mawün ngeal, cham mawünlayay, pingün ta kisu ta adkintuyngün müten ta küyen, kim femkeyngün ta. May, femngechi may. May. Sí. Tüfachi küyen ta mawün ta küpal reke pikingün. May. Fewla may ta tukulpayafiyiñ tüfachi we küyen, chumngechilen ta we küyen. We küyen ta pingekey ta mapudungu mu ta küpalngekey kümeke newen, kümeke dungu. We küyen mu ta kümey tañi kom kümeke dungu tañi inayafiel pingekey, ka famngechi may ta, famngechi ta paylalelu tati we küyen küpalelu, küpalngekey pichike mawün pingey, feypikey ta kuyfike che, welu paylalelu chi küyen ka küpalngekey fentren ta küpalay, tripayay ta fentren itrofill mongen. Fentren pichike kulliñ, pichike che, trawüki ta pu che, pu domo, pu wentru, femngechi pingeki, ka pichik famngechi ta chumngechilen ta fewla tati küyen, fey ta küpalngeki pichin ko, famngechi pichik külülelu ta we küyen, küpalngeki ta mawün pingeki, femkey ka. Famngechi rakiduam mu, adkintun kimün mu ta famngechi mawün küpalngey ta paylalelu chi küyen. Welu fachantü ta nieiñ ta famngechi külülelu chi küyen, fey ta re we antü, we kümeke antü, fentren arof küpalngey. Ka pengengey llemay ta tiye pülleley ta wangülen engu küyen, fey may ta rüf trawülelu reke ta wangülen engu küyen, we küyen, fey ta küpalngekey fentren mafün pingekey. Tripakey fentren kureyewün, fentren mafün. Famngechiley ta mapuche dungun. Wese pichi nütramkayafiñ ta tüfa, ta chem kimün müley ta mapudungun mew, we küyen entukünuan may. Femi, femi. Ka pichi nütramkayu. May, feyti küyen dungu ta petu nütramkayu ka. May. Eymi lamien, kuyfi ta mafüki ta che ta apon küyen mu pingeki, rüf femi cham? Femi, doy küme pingelan. Doy küme tripaki cham? Alofkülelu reke ta tati küyen. Tripaki mafün. Tripaki mafün. May. Fey ka kachilla ta ka katrüngeki ka. Feley. Welu müley kiñe fütra dungu llemay, tripaki ta apolechi küyen mu. May. Nentuki ta ngillatun, trawüki pu lofche, nentuki may ta ngillatun, kañpüle kamarikun pingekey. Allkükefin may, kamarikun pingekey may. May. Welu feychi apolechi küyen mu tripaki feyti dungu, doy Ta plekenoafe iñchiñ mu ta ngillatuntukeyiñ ta apo küyen mu ka. Fawpüle ka, feley. Ka feley, kamarikun pingi ka welu. No, doy kamapungey feytey. Puwel mapu püle. Puwel mapu püle, may. Fey na küme küyen ta feypingeki. May. Fey may ta ngillatun konkey pu che antü may ta mülekey, konkey kiñe nagpachi antü, fey ta akuyüm ta pun apolechi küyen ta alofnieñmay reke ta che ti ngillatuwe mew. Umañtukumu. Umañtukumu. May. Fawpüle ta umañtukungekey ta ngillatu. Ah, umañpuki. May. May. Iñchiñ püle ta dewmaki ta feyti küni pingelan. Künü. Künü may, famechi, fey alofküleki ta küyen. Alofküley ka. May, fey ta ayüwküleki ta che ngillatun mu, ülkantulekengün, ayekawe ta dungukey. Fey küme dungu tripaki. May. Dungu tripaki. Rume küme pelontuy ka. Feley may. Rume küme alen ta wüli. Kümeke newen pu lamien. Kümeke newen tripaki feyti apolechi küyen ngillatun mu, ngillatun dungu. Femi tati. Ta mafün ta iñche ta allküpaken müten ka, mafüngeki ta kiñeke pu che ta apon küyen mu ta mafüan pikingün pingeki. Feley may. May, femi cham, femtay. Feley, feley. Piam ta kamapu ta yemeki ta domo ta che po. May. Fey ta umañkonpukingün wüne piam pu, fey ta pülle püle ta umañpuyngün. Fey ta apon küyen mu ta kom pelontuley ka. Feley. Fey ta puliwentu, fey amuy konpuyngün ta kuyfi puwal. Femngeki ta kuyfi pikingün ta. Petu feley dungu ta kiñeke lof mew, kiñeke mapu mew. May, petu feley. Petu müley famechi kimün, petu tripakey famechi. Weñewün ta petu müley. May. Tulelu ichake domo. May. Ka nien kiñe nütram may, amukiyiñ may ta katrüketranalu, apolechi küyen, alofkülelu reke ti küyen, müna küme pengengeki ta ketran. May. Feypiki tañi ñuke, nütramkaki ta ka. May. Apon küyen mu ta katrüketranmekeyiñ. Kuyfi am ta ngekenolu am ta femechi makina piki. May, femngechi. Rume wingkulngelu mu ta ka femechi femkeyngün piki. Nütramkaki ta. Katrüketranmekey, ka femngechi allfid mülelu, ka femngechi katrüngekey. Ah, fey, fey, fey. Küme, küme. Füshküley ta pun ka, famechi apoley tati küyen, alofkülekey reke, ta pelontulekey, feymo ta rume amukey ta küdaw. Fey küme tripay po. May. Küme tripay küdaw. Sí. Ichuna pingelan, femechi katrüngekey ta ketran. May. Katrüngekey may. Fey trapümniefimün. May. May. Femürke tati. Müna küme küyen pingeki may, femürke tati. Femürke tati. Fey may.